Республикаса челядьлысь пинь бурдӧданін вуджис мӧдлаӧ. Ӧні ныв-зонмӧс примитӧны гырысьяскӧд ӧтилаын. Важӧныс ёна важмис. Анастасия Михайловалы кыв. Так, смотрю, зубки лечишь вовремя, да? Молодец. За зубками ухаживаешь. Умница. Буретш нин курччы. Врач-ортодонт Екатерина Геннэ пациенткӧд ӧтувъя кыв аддзӧ ӧдйӧ. Шуӧ, пинян лёк ногӧн курччӧмыс бӧръя кадас тшыкыда паныдасьлӧ. Помкаыс оз кужны сёйны, вывті уна углевод, этша чорыд сёянтор. Та вӧсна специалистъяс дорӧ век кузь ӧчередь. Ортодонтическое лечение на сегодняшний день Пиньяс бурдӧдны дыр колӧ, и колӧ, кыдз позьӧ водзджык, кор пиньяс версьӧны, вом пытшкӧс тшӧтш версьӧ. Ӧти сменаын Александра Анисимова примитӧ 15 пациентэс. Бурдӧдӧ ёсь висьӧмъяс. Тані и сёрнитнысӧ кадыс быттьӧ абу, но сытӧг некыдзи. Том пациентъясӧс колӧ кыдзкӧ ылӧдны, медым отсавны. В первую очередь разговаривать. Медводз колӧ сёрнитны кагакӧд, мед эз кут повны, висьтавны ставсӧ, гӧгӧрвоӧдны. Со тайӧ пылесос, тайӧ миян рӧмпӧштан, ми ӧні тэнсьыд пиньястӧ арталам. Вуджӧм бӧрын эновтны позьтӧм отсӧг вӧчӧны плановӧй кабинетын. Кабинетъяс чинісны. Тані лоис дзескыдджык, шуӧны пациентъяс. Но врачьяслы долыд: челядьлӧн стоматология унаысь нин видліс эновтны тайӧ 50-ӧд вося стрӧйбасӧ. Но коланаыс юркарын дыр эз сюр. Сэки дзоньвидзалун министерство шуис ӧтувтны стоматология юкӧнъяс ӧти вевт улӧ. Ремонт вылӧ торйӧдісны 5 миллион шайт. Мӧдлаӧ вуджӧм вылӧ видзӧдтӧг ичӧт пациентъяслы отсӧгыс воӧ тырвыйӧ. Это неотложная помощь. Эновтны позьтӧм отсӧг плановӧй, хирургическӧй. 6 сюрс гӧгӧр челядьӧс ми примитам тӧлысьнас. Лоис позянлун и оборудованиесӧ выльмӧдны. Челядь отделениелы ньӧбисны кык выль установка, орччӧн рентген кабинет. Водзті ковмывліс снимокъясла волыны верстьӧяслӧн больничаӧ. Ӧні ставыс тані и пациентъяслы, медикъяслы лӧсьыд. Анастасия Михайлова, Виктория Палкина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.